حیدر! ہاں۔ اے چی سر بون نہیں؟ بھائی۔ یا اللہ، شما بری کجا باکسی ڈیل اِتا؟ ارے بھائی، آپ ہی مپر ریچ ارے۔ السلام علیکم، امید انت شما درست وش جوڑ برابر، اللہ شما را وش جوڑ سلامت بکن مدام۔ و مرچی منی ویڈیو بنانے، من زیادہ تر وڑیں ویڈیو نہ بنانا کہ شما گوما من گپ و تران بکناں، بلے مرچی منی ویڈیو بنانے کے دو خاصیں مقصد اَنت۔ یکے ما شمارا اے ویڈیو توکا گوشیں اور دومی مقصد شمارا دومی دیمے ویڈیو توکا گوشیں۔ اولی مقصد من ایشیں کہ انچو ما شما سرپدے کہ ما شتگوں ماسی دلیانے کہ رودا جنز آرٹ اکیڈمی میں یک ویڈیو بنائینتگا اور یک کسانی منی واسطہ کسانی ڈرامہ کوتگا اور اے ڈرامہ یک خاص کر ہمیں مطلب منی وتی چینل واسطہ اِشاں کوتگا ہمیں یکیں ٹیم اندازن یا 5 یا 10 منٹ توکا اشانی کار انچو ماشاءاللہ صفائی گوما کار کنا، انچو زبریں لیجنڈ ہم بلوچی ازم کارانی توکا۔ اشاں منی واسطہ یک کسانیں کلپے بنائینتے، من کل 2 منٹے کلپ بھی شمارا من پیش دارا، امید کناں شمارا وش لگی۔ اور من جونز آرٹ اکیڈمی سجیں ٹیمے لک منتواراں کہ من ایک عزت دا۔ منتوار شمے۔ بیا تو چے کیمرہ مین چوشے؟ حیدر! ہاں۔ اے چی سر بون نہیں؟ بھائی۔ یا اللہ، شما بری کجا باکسی ڈیل اِتا؟ ارے بھائی، آپ ہی مپر ریچ ارے۔ جی ہاں۔ اے سر ریچ بھی پڑا ماتی دنیا نوار بھی رہو تیاب ہے کوئی بارہ دوجے۔ ارے اے سر سرکلے دوگا جو تھا، اے چلیم دپائیں واب ہیں۔ اے کجا نہیں چلیم کشی کے سر؟ ارے تو دان ابھی تک ما دیتا ہوتی ایمانا مزے آؤ۔ گو تیار ہے سارا بمبے لگتا۔ اے نہ، اسے براتا بولتے کہ نشار دن انی جتا مطلب بونی۔ ارے، ہاں۔ ارے، بلے سرکلے توکا سارے تو تا۔ بلے کا سر کے تو سر نہ سر کے تو پتا نہیں۔ مردمی ہے۔ تو پتا بیلی جنا سارا حال نہ دے۔ حال نہیں، نشار اے سے والے نہیں مردم کا ہے۔ اب پتا ہے دا دارے کا آپ پہ دے دینا۔ بنا نہیں مار سا سوچا کے۔ تو بہت تعلیم نہیں پتا۔ کے وہ کے بونی، بون نہیں، دیرے چل پول کے بونی۔ تئی بہ ہم کمزور ہو۔